Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Buăl hăm pă oei 'blŏk dôm wơ̆t đei thar điện cúp yua kơ đơ̆ng kial hơbŭt tih dah 'mi kial ưh? Tơdrong mơn mă kơplah ŭnh thar nhĕp 'biao păng măng mu gueo, noh hăm đei pơm kơ buăl hli tơrơ păng hiơ̆k tơtăm? Buăl hăm đei hăt hot kơ chơchă hơdah tŏ sĕt đơ̆ng 'bơ̆t yơ 'noh wă chơchă trong lĕch? Năr 'nâu, năr 20 khei 11, năm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wăn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih kơ̆l 'bai Bơngai chông ba trong. Tŏ jơ̆ thoi yơ 'noh mŏ? Thanh, hơdruh 'lơ̆p inh 'nao juăt kơplah hơdai hăm khul buăl năm ngôi tơ hnam trưng măt ưh kơ bang, tơlĕch nơ̆r jet. A, tŏ jơ̆, inh tơl tơwih mă tĕnh, na thĕng hloi. Inh kăl kơ pơtao tơ'bôh thoi yơ 'nâu kơ Thanh kơplah 'bar pah măt oh ưh tim mă đei lah yơ lăng 'bôh dêh char jŭm dăr sư? Ưh kơ băt thoi yơ, inh jing rôp ti oh chông ba tơ anih đei drang tŏ tơ ala hla 'long na pơma. 'Nâu jơ̆ tŏ. Thanh thĕng hrĕh păng mơn sơng iŏk. Đơ̆ng rŏng kơ dôm phŭt oh pơma dơ̆ng. Oh 'bôh drang tŏ nhen tơnŏ 'biơ̆. Trŏ bơih oh, inh pơdrơ̆ng. Drang tŏ đei gôh kiơ lei mŏ? Oh jet dơ̆ng. Thar 'blŏk nơ̆r pơđơ̆k drang tŏ dreng drao lăm 'bai Kơsơ̆ pơyan puih đơ̆ng bơngai chih Huy Cận, inh pơ̆n tơl tơwih. Drang tŏ đei gôh dreng 'noh oh. Lei gôh dreng jơ̆ gôh kiơ lei mŏ? Kơplah 'nâu kơ̆l 'ngok sơnăm 17 inh đei thua bơih. Hơ'mon đơ̆ng măr nhi oei pơtrơp, inh tep măt thoi nơ̆r Thanh chông ba wă kơ hlôh lơ hloh tơdrong mă oh đei mơn gah dêh char jŭm dăr. Oh pơma mơmơnh. Tơ âu, bơngai bơtho 'mêm kơ lu oh dêh. Thầy cô kĕ chơ̆n bơtho oh băt tôm tơdrong. Thầy cô bơtho oh băt kơ chu đông. Tơgŭm oh băt kơ reh brŏ. Nơ̆r pơma mơmiơ đơ̆ng Thanh roi gah dôm tơdrong pơmat tat kơplah năm hŏk pơm kơ măt inh hang. Na inh tơchĕng truh kơ Helen Keller, minh 'nu bơngai chih bơngai Mi, bơngai măt tol păng klik klot blŭng a gơh đei bằng cử nhân đại học. Yă đei lơ bơngai băt đơ̆ng rŏng kơ dôm kĕ jei kơdih akâu sư. Mă lei rŏ lăng, hui bơngai bu 'blŏk truh kơ tơdrong jang hrăt đơ̆ng cô bơtho blŭng a kơ yă, cô Anne Sullivan. Nhen thoi bơngai pơhrăm sư, cô Anne kư̆m đei minh tơdrong jĭ gah măt kơplah 'nao lăp 5 sơnăm. Tơdrong jĭ đei pơm kơ 'bar pah măt cô đei tol. Kơplah oei 'lơ̆p, 'bă sư achăng hŭt sư na đei arih lăm minh anih hnam rong lu hơ'lơ̆p hrăt hrot păng kơ'bah tôm. Tuch luch, kơplah đĭ đăng bơngai kơnhăm truh kơ Anne, sư đei raih hơmet păng măt sư đei klaih. Sư rai 'net păng đei gơh hŏk tơ Viện Perkins tơ Massachusetts, hnam trưng đe pơư 'măn ăn kơ bơngai măt tol. Tơ anih 'nâu, sư jing bơngai đe rơih wă bơtho kơ Helen Keller, bơngai hŏk 7 sơnăm, măt tol păng klik klot. Hơdruh 'lơ̆p kăl dêh kơ minh 'nu bơngai bu noh bơtho tơ'bôh lăm dêh char ưh kơ đei re kơtơ̆ng, ưh kơ đei rup. Anih mă hơdruh 'lơ̆p mă khan đei bơwei 'mêm mơnat, mă lei kư̆m bơsơ̆l tơpă. Đơ̆ng rŏng kơ dôm wơ̆t hŏk ưh kơ đei yua kiơ̆ kơ tơdrong bơtho so, cô bơtho Anne băt khan trŏ kơ jơ kăl kơ đei tơplih tơdrong bơtho đơ̆ng kơdih. Sư pơtơm kơnhăm truh tơ dôm tơdrong mă bơngai hŏk lăm sư hiơ̆k bơngơ̆t păng bơtho đơ̆ng nơ̆r trŏ hăm dôm tơdrong bơ̆ jang dah tơmam 'noh. Cô Anne tơgŭm Helen Keller đŏk rim kơ chư hăm hơnglâu ti. Cô ăn kơ bơngai hŏk mơn đei sơng iŏk păng chă lăng dêh char kiơ̆ kơdih sư hăm tơdrong pel mơn hơtŭt 'bơm. Lăp đơ̆ng rŏng 6 khei, cô Anne đei bơtho kơ bơngai hŏk tro sư băt wă jê̆ 600 nơ̆r kăl lăm tơmam chư đông Braille păng lu tơdrong tĭnh nhơ̆n. Đơ̆ng rŏng sư kư̆m đei tơgŭm kơ lu bơngai hŏk nơ̆r Pha Lăng, nơ̆r Đức, nơ̆r Hi Lap, păng phŏ kư̆m đei nơ̆r Latin. Hiôk chơt dêh hăm dôm tơdrong kĕ jei đơ̆ng bơngai hŏk, cô Anne đei pơtrơp hŏk pơhrăm thim dôm lu tơdrong hŏk nai wă kơ gơh bơtho tơ'bôh kơ bơngai pơhrăm, ưh kơ bơngơ̆t kơ nơ̆r 'bok pơgang khă găn gah tơdrong đŏk lơ gô pơm kơ 'bar pah măt sư ưh kơ 'lơ̆ng. Inh đei jet kơdih tơdrong kiơ đei pơm kơ cô Anne gơh đei đĭ jơhngơ̆m hăm bơngai hŏk tro sư truh kơ mah đei pŭ iŏk gah jơhngơ̆m pran kơdih kâu. Păng inh thar băt noh jơ̆ yua kơ sư đơ̆ng đei oei lăm măng mu, na hloh kơ bơngai nai, sư hlôh kơ tơdrong ưh pă hơmĕng, ưh kơ băt pơm liơ đơ̆ng bơngai hŏk măt tol. Hloh kơ bơngai nai, sư gơh đei mơ̆ng nơ̆r krao apinh tơgŭm ưh kơ jing nơ̆r đơ̆ng bơngai hŏk tro sư, ưh kơ trŏ hăm 'bar pah đon, mă lei hăm kơdih plei nuih đơ̆ng minh 'nu bơngai đơ̆ng đei lơ lăi. Inh pơih măt đơ̆ng rŏng kơ 10 phŭt hlôi mơn đei lăm măng mu, păng mơn sơng iŏk dêh char kiơ̆ minh tơdrong nai thoi nơ̆r athei đơ̆ng Thanh. 10 phŭt lăm măng mu. 10 phŭt lăm tơdrong ưh kơ băt wă pơm thoi yơ hloi. 10 phŭt noh tơgŭm kơ inh hlôh khan arih lăm măng mu tơpă ưh kơ 'bônh ôh, păng ŭnh hơdah tơpă gĭt kăl dêh. Arih lăm măng mu đei anat, arih lăm tơdrong măng mu gah bơhngol dah tol gah đon tơchĕng đei anat anot hloh truh tơ dang yơ. Cô Anne Sullivan, minh 'nu cô bơtho măt tol đei ưh kơ hiơ̆k kơ pơmat tat, tơdrong pơlong lăng wă yak mơ̆t păng ba hơdruh 'lơ̆p hŏk tro sư lĕch hlôi kơ dêh char 'bĕnh kơ măng mu. Lei lu bơ̆n thoi yơ, lu bơ̆n dôm kơ bơngai yua kơ dang ei iĕm ưh pă oei lăm măng mu thoi lu bơngai noh bơih, iĕm oei lăm hơdah Kră Yang Yêsu Krist pơchrang ăn. Êphêsô chăl 5 trong 8. Lu bơ̆n hăm oei đei ưh kơ pơ̆n, ưh kơ pơ̆n lĕch hlôi đơ̆ng dêh char kơdih kâu wă jing ŭnh hơdah lăm dêh char măng mu 'nâu, wă kơ jing minh 'nu bơngai chông ba trong kơ bơngai bu oei kăl ưh? Năr 'nâu lei buăl păng inh hăm wă năm hloi păng mơ̆t lăm dêh char kơ minh 'nu bơngai bu noh wă pơjao ăn kơ lu sư hơdah ŭnh đơ̆ng tơdrong tơpă đơ̆ng nơ̆r Kră Yang ưh? Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm. Bơnê kơ Kră Yang yua kơ Ih jơ̆ tơdrong hơdah. Bơnê kơ Kră Yang yua kơ lăm Ih kon jơ̆ hơdah thoi nơ̆r Ih khan lăm Êphêsô chăl 5 trong 8. Kră Yang ơi, apinh tơgŭm kon yak năm thoi lu kon đơ̆ng tơdrong hơdah păng gĭt kăl hloh dơ̆ng, apinh tơgŭm kon gô yak hloi păng pơjao hơdah đơ̆ng tơdrong tơpă đơ̆ng nơ̆r Ih kơ minh 'nu bơngai bu noh oei kăl. Kon bơnê kơ Ih. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, năr 'nâu mă buăl jơ̆ bơngai chông anhăk bơhngol, bơngai bơtho lăm pơhrăm trưng năr tơpơh, dah jơ̆ minh 'nu bơngai lui hmă đei oei hrĕp hrĕh tơ'bôh păng ră roi tơdrong 'mêm đơ̆ng Kră Yang lăm tơdrong arih lui yom rim năr. Athei 'blŏk khan buăl đei krao athei yak năm lăm tơdrong hơdah. Buăl jơ̆ hơdah lăm Kră Yang. Buăl jơ̆ bơngai chông ba trong tŏk bŏk teh đak măng mu 'nâu. Thoi noh na athei pơtrơp yak năm păng pơchrang tơdrong 'mêm đơ̆ng Kră Yang yua kơ jơhngơ̆m gơh găt dah tơdrong 'mêm mơnat jơ̆ nơ̆r pơma mă bơngai klĭk klot gơh mơ̆ng păng bơngai măt tol gơh 'bôh. Mark Twain. Năr 'nâu kư̆m jơ̆ năr bơngai bơtho Việt Nam. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh gơih nơ̆r hơkat pŭn hiôk păng hiôk chơt hăm thây cô bơtho, lu bơngai bơtho trưng năr tơpơh, dôm lu bơngai tơ'bôh gah bơhngol bơtho nơ̆r Kră Yang. Hơpơi apinh Kră Yang lăp đon yua chăl arih đơ̆ng rim 'nu lu bơ̆n jing dôm lu bơngai chông ba trong, chông anhăk đĭ kon bơngai truh hăm kơdih 'Bok dŏng pơklaih 'mêm mơnat. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.